Aŋa gba na nyɛ ɔdaye. Aduru nyɛŋɛ ti wa fu ŋa nɔna. Tana ka gba Yesu gbɔ. Ya wa gba Yesu ɛ, ni aduru ye wa fu ŋa, oŋu na ŋa gba na nyɛ ɔdaye ɛ. Ye a nde lu ŋa tsi a ba, a ko ma na gba ma kɔnrin bi. Tsi a kɛ tsi a nkɔ, tsi a wa nto. Tsi a kpe tita, tsi a ta, tsi a ta, a gba ko ma, na tsitsi ye a na gbagbo, a na dolo tsi a wo na. Titi o bɔ de, aŋa gba su ɛsɛ ode ode titi, awa kɔ titi ti, wa a fu wa kibi fɔ ni, ŋe nyɛŋɛ a ge ni, ka fɔ ni, ɔnya ka na deju o ti nɔnɔ wa ni. Aduru toyibo ɛ aŋa wa deju ni o ti nɔnɔ wa. Tsi nyɛ ni ma, tsi jɔ ni ka nyɛ ɔdaye ni. Inabi mi ŋa, ko tsi bɛ ni. Ni kɔlɔ ka ya ri, tsi ko ya dɔn. Tsi a nɔ ko ya kɔnrin ɛ, a nɔ ko ya nyɛ ɔdaye, tsi na ko ji ntɛ fɔ ɔdaye. Ɔdaye ko da mi le wa. Etsɛ. Tsi idi ni kibi nabi mi ye o fɔ sɛ. N ko wa n pade ɔ, nɔ bɛ ni n gbo wa kɔ wa, ni afɔ ka nyɛ ɔdaye ni, ko ya afɔ ɛ nɔ ko jɛ nɛ, ni anɔ ko ma tsanɔ fu wa. Bɛni. Ni a bo ko kɛlu wa tsi nyɛ ɔdaye. Kpata bɛ. Ba tsi bɛ na dun fu ɔdaye. Tsi ma ntan ni ma fɔ ni. Edi kan. O ni ba ko ku dabi. Gini ana, a ka ma fɛ wa fu lu a. O jɔ fu da lɛ fɛ, tso lɔ san san wo de be na ma ni lu ɛ, o ne fɛ, emi lɔ di kan. Tsi a ni, Togolais, ya Togolais ici, ya Togolais, tsi ni kpa, ma n ka ri Togolais, n ka to ɛ, n ko eni, Béninois. Mais o ti jɛ, bon, Bénin, Togo ɛ a ko ma kan na le bɛ, a ni Togolais. N ki, n fɔ français fu, n te, n gbi gɛ, n fɔ gɛ, ko gbɔ. N ko gbɔ ka mlɛ, n ko gbɔ lu mlɛ, tsi n fɔ français fu, tsi o ni o ni Béninois. Bon, o san, Togolais ni. Ri nɔ, emi n gbɔ ni Togolais o ti, o ma jɛ, o ko ka fɔ fɛ ro fe. Ɛ? Aha. Ndɛ, mo le kan ŋa, o wa da mi meja, mo le kan ŋa a na fu da lɔ tsi a na bɛrɛ ni, ba na kpe fa. Ki ba na bi ra ra bi, ɛni ni jɛ Luka, ɛni ni jɛ Yeremi, ɛni ni jɛ Mose, ɛni ni jɛ Dafidi. Ok. Emi, bo ba mi a, ko fu mi ni kɔ nyɛ. A fu mi ni kɔ mi ni. Tsi a bere mi ni mi fe, tsi ni jɛ kɔ mi. Ivo ɛ o kpe kun. Ɛ fɔ ni mi ko sɛ kpe ro. Tsi ma kpe fu. O kpe tsi o ni. O wa nyi tsi o wa bere mi ni o kpe ɛ fe. Tsi ni ɔnɔkɛrɛ ye a bi nɔjɔ. O ni bɛ. Tsi o ni hɛ. Nɔ, o wɔ fe. Bana ekɔ lu tɛ ko a. Ɛna ti bɔ wa. Ɔnya dudu wa ni o. Ye, ɛlɛ jine tsi o ni hɛ. O di Dafidi, Dafidi, e ko tsi lu wa. Ko tsi n kɔ wa ni. Ba ye. Anyi ekɔ, ekɔ e, kunu ku jɛ n le e, oŋu na tɔsi e, oŋu na na n kpe wa bɛ titi ande e. Ani nyɛŋɛ ni, nyɛŋɛ ni nɛ fɛ nɛ. N tsa. Aha, o di nɔ bɛ wa ki fɔ ni ekɔ an gbo ara. Na mi? O bro mo kaba n jɛ Dafidi, bi n jɛ bɛ. Ruben. N jɛ Ruben. Albertine. N jɛ Albertine, n jɛ. Celestine. Geri. Noeli. A ko, ekɔ e gida nɔ ko sɔ fu ara wa fe, na ko nyɛ ɔdaye, na mi? Ekɔ nɔ, ba kpe n kɔ ɔdaye, ɔdaye kutsɛ, kutsɛ kɔ nɔ. Ba ekɔ Dafidi na mi, Daniel ye agbɔ ŋa, ɔdaye, awa nyɛ ɔdaye ni nɔ. Ɔdaye ko tuku sɛ fu wa. Etsɛ. Etsɛ. Etsɛ.